Церан зулам мичара хьадаьлла техьа аьлча? Церан зулам хьадаьлла хьуна Англи пачхьалкхе царна берта а бахана, цу заман чохь дуьйна схьа, бусулба динехь йолуш йолу, дуьнен чохь лаьттина йолуш йолу пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, шайн цӀераш хийцаялар бен кхидӀа, двадцатый веке чу кхаччалца хьабаьхкина хилла болчу, тӀаккха бусулбанийн пачхьалкх йохош, эггара хьалха бевлла лелаш уьш бу. Цу хенахь, тӀаккха ши бӀе шо гергга хьалха оцу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб бохуш волчо ара а ваьлла, и зулам дина, и питан дина, цунна ун дӀа ца долуш, цунна цамгар дӀа ца йолуша, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀинца оха заман тӀе кхаччалца и цамгар лаьтташ ю. Значение. Рамзану Кадырову тоже вручили подарок. По словам историков, это та самая сабля, которая принадлежала чеченскому генералу Арцу Чермоеву. Ох, республика Ингушетия, мелул историк, проверить вина, бух бу эл, шадик чех эл подарок ю, и сабля ю Арцу Чермоеву, гӀалгӀайчунна русско-турецкую войну 1877-8 года. Цо кегин долуш долу зулуми, цо дин долуш долу питанни, бусулба нахана дуьхьал халифат цу хенахь хилла йолчул Османский империя халифатан дуьхьал тӀом беш, бусулбанийн цӀий Ӏенош. И сабля ю Арцу Чермоеву, гӀалгӀайчунна русско-турецкую войну 1877-8 года.